Çok şährlerden İsa germäyine gelenneyu, bir büyük cemiyet İsa yanına yığılanna, İsa bir mesel çektiyu dedi: Bir barzeger dan sapmag içi yazıya çıktı. Danları sapanna bir parası yol üstüne tekelli ve ayak altında pamal olliyu, geyin kuşları oları yediler. Bir parası kotorlu yere tekelliyu, giyerenne gurrudu, çünkü nem yohidi. Danların bir parası tikanlar içine tekelli ve tikanlar da olarınan giyerdileru oları hafelediler. Ama danların bir parası hop torpağa düşdi. Giyerdileru iz beraber semer etdiler. İsa ica sesinen dedi: Her kesinki eşiden qulaq varı, eşitsin. İsanıñ şagirdleri bu meselin mänisini ondan haber alanna, İsa dedi: Tare padişahliginiñ sırlarını añlamak size verilmiş, ama baqqı halq içi meselinen deylir. Ta bahallar, ama germeyeller, eşederler, ama añlamayallar. İnne barzeger meseliniñ mänisi budur. Dan Tare kelamıdır. Yol üstüne tekelen danlar o adamlardırlar ki, Tare kelamını eşediller. Ama iblis geliru kelamı ireklerinden qapir, ta etmeye iman getirerleru necat tutarlar. Kotorlu yere tekelen danlar o adamlardırlar ki, Tare kelamını eşedenne şadlıgenen qabul ediller. Ama kelam olarda rişe etmir. Biraz müddet iman valları, ama imtihan olmak vaqtı eteşenne imandan dişiller. Tikanlar içine tekelen danlar o adamlardırlar ki, Tare kelamını eşediller, ama zaman geçenne nigeranlık, dünya maliyu, zindelikin hoşlukları Tare kelamını olar içinde hafeleyiru semer etmir. Ama hop torpağa düşen danlar o adamlardırlar ki, Tare kelamını eşedilleru bir dizu hop ireynen onı sıf saqleyler ve sabrenen semer ediller. Hiç kes çıraq alıştırmir ta onı derf altına kör ede ya da onı taht altına qoya. Belki onı çıraqdana qoyir ta içeri gelenler ışığı gereller. Çünkü hiç penan olunmış zat yoxdur ki aşkar olmaya, o hiç bastırmış zat yoxdur ki aleyn olmaya. Pes diqqet ediniz ki ne eşediriniz. Çünkü o adama ki varı artıq veriler. Ama o adam ki yoxı, ele o de ki geman edir varı, elinden alınar.